اڄ کل سردیاں دا زور ہے، تے اڄ کل دی جیڑھی ساریں کنے وݙی نعمت ہے، او اے ہے کہ کݙوں چٹکا آ پوے۔ سجھ تھوڑا جہا نکلے تے کݙوں چٹکا نظر آوے، تاں او وݙی نعمت ہے۔ تے ساݙے مارکا جتھاں مانن دھوپ تے یا کتھیں بھا ٻال مانن، تاں ڳنے دا ہی زور ہے۔ جتھاں جتھاں ڳنے ہن، کماند ہے، تے بس ولا ڳنڈھڑی جتنا چھنگوں کٹھیاں تھی ونڄن ڳنے کھا کھا کے۔ ہݨ اتھاں میݙے کنے ڳنے تاں کائنی، لیکن ہک میکوں عزیز دوست اے مٹھی شے بھڄوائی ہے، وچ ویگر شیگر سٹیوں ہن اے۔ تے اڄ میں آکھے ایکوں کٹے میں ولا، کیونکہ ذرا سخت ہوئی تھوڑا جہا۔ مزیدار ٻہوں ہے، تھوڑا سخت ہے، وچ ویگر شیگر ہی ہن، بادام ہے، مونگ پھلیاں ہن، گری ہے، مال گدام چنڳا بھلا ہے۔ میں چٹکے تے ٻیٹھا، میں کہ چٹکے تے ٻہہ کے ڳنا نہ سہی، ڳنے دیاں گولیاں کھاؤں۔ تے ڳنے دیاں گولیاں کھاندا ٻیٹھا میں، بڑیاں ٹیسٹی ہن، چنڳے ہن۔ اڄ کل انہاں موسم ہی سوغات ہی ہے، تے جیندے اپݨے کماند ہن یا ویلݨاں لئی پن، تے پکیندے ہی کھڑن، او ولے ڳنے دے گولیاں بݨا کے وچیندن، کجھ اپݨے دوستاں کوں بھیڄن، جیویں کہیں ساکوں بھڄوین، تساں کہیں کوں بھڄویسو۔ تے اڄ کل دی جیڑھی ساری نوجوان نسل ہے، او گولیاں کائنی کھاندی۔ آہدن او شے ہووے جیڑھی چٹی، شفاف، تے میں ہتھ نہ لاوݨا پوے، ہتھاں چ لیس ہی نہ تھیوے۔ چمچ نال کھاؤ تے جان چھڑاؤ۔ اساں ولا پراݨے دور دے ہیں، ساری تربیت دیہات دی ہے، پیور دیہات دی۔ کچیں کوٹھیں تھئی ہوئی، ہتھیں نال بھت کھاوݨ والے، سخت چیزاں لڳدین چنڳیاں۔ تے میں آکھیا، مٹھی شے کھاندا ٻیٹھاں۔ کیوں نہ ݙساں یار، اے وی ڈش ہے۔ اگر اندر خشک میوہ ہووے تے گھر دا بݨیا ہووے، تے ایندے کنے میں تاں کوئی ٻئی مٹھی ڈش کائنی۔ اور ایندے وچ کشا وی غیر فطرتی کائنی، مطلب کہ کیا آہدن نا، کوئی ارلم پرلم ٻیا شے۔ پیور ڳنے دا جوس، جیکوں راؤ آہدن، اوندے نال ڳڑ بݨیا ہویا، خشک دیسی میوے، تے ایندے کنوں گرم شے ٻئی تے کشا کائنی۔ یا تاں تیکوں میوے نئیں ملدے یا ڳڑ نئیں ملدا۔ اگر ݙوہیں شئیں کٹھے مل ونڄن، تاں بس سردیاں دی ایندے کنے وݙی سوغات کیا تھی سڳدی ہے؟ ڳڑ کھادا کرو۔ پتہ نہیں شوگر ہے کہ کھاݨا یا نہیں کھاݨا، لیکن بس کھادا کرو، ایندے تو خاص کر کشا نہیں تھا۔